ໄດ້ຕິ ພໍດີແລ້ວໄປຖ່າຍຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນເລີຍ ນ້ອງຟ້າກັບນ້ອງງາ ໄປ ໄປບໍ່ ລອງໃສ່ ໄປ ຕັນໆ ລອງຖ່າຍຊ່ອຍເພິ່ນ ເພິ່ນອາດຈະມາຊ່ອຍເຈົ້າ ໄດ້ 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 ປ່ຽນກັນ ເຮົາກະ ເຈົ້າໄປຊ່ອຍເພິ່ນ ເພິ່ນມາຊ່ອຍເຮົາ ອັນໜ້ານີ້ກະໄຖແມ່ນບໍ່? ໃຜ? ແຕ່ບໍ່ມີຜູ້ຂັບລົດຂັບລາໃຫ້ລາວແຫຼະ ຈັ່ງວ່າກັນ ແຕ່ວ່ານຳອ້າຍນະມີແລ້ວ 4,000 ເດີ 4,000 ບໍ່? ໂດຍ ມາໃໝ່ບໍ່? ແມ່ນໆ ແຈ້ງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຍັງບໍ່? ແຈ້ງນີ້ເວົ້າເລີຍ ແຈ້ງຄລິບເຮົາເລີຍ ໂດຍ ແລ້ວອ້າຍກະຊິເຮັດແຈ້ງດອກ ກະເວົ້າເລີຍ ແນວທີ່ໃດກະເຈົ້າກະຕ້ອງໄດ້ຮູ້ກັນເລີຍ ມີແຕ່ວ່ານຳໃຜມີກະ ບັດມື້ໄປຊື້ແຫຼະ ລວມກັນ ໂດຍ ແມ່ນໆໆ ແຕ່ວ່າໃຫ້ຮູ້ວ່ານຳອ້າຍນະມີ 4,000 ໂອເຄ ນຳເຮົາກະມີຢູ່ 5,000 ໄລ່ລົ້ນໆ ໄລ່ເຕັມໆ ກັນກະໄດ້ ເງິນກີບ ຍັງ ເອີເນາະ ມັນກະ ເດ້ ມັນຄ້າຍໆ ເຈ້ຍອັດແໜ້ນຊື່ໆ ໄດ໋ ປົນກັບປູນຊື່ໆ ມັນບໍ່ທົນພໍພິລຶກ ງານແລ້ວມື້ວານ ໂອ້ ພັງເລີຍແຕ່ວານນີ້ພຸ້ນບໍ່? ໂດຍ ພັງຍັງບໍ່ແລ້ວ ໂອ້ ຮອດໂມງ ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທັກທາຍສະບາຍດີຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານນ້ອງນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ມາພົບພໍ້ກັບບ່າວນິວໃນມື້ນີ້ກະ ທາງບ່າວນິວເດີນທາງເຂົ້າມາເຮືອນນ້ອງນ້ອຍເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ມາພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວ ພໍດີມື້ເວັນນີ້ ໄມ້ຢູ່ໃນຄໍນ້ອງນ້ອຍເດີ ພໍດີມື້ເວັນນີ້ກະໄດ້ ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນໄປຊ່ວຍວຽກຊ່ວຍງານຢູ່ບ້ານວ່າຊັ້ນເນາະ ກະເລີຍວ່າທາງທີມງານຈຸເຮົາກະບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນເຂົ້າມາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະພາກັນໄປເຮືອນນ້ອງ ບໍ່ ໄດ້ແຫຼະ ຂອບໃຈຫຼາຍ ເຮືອນນ້ອງຟ້າ ນ້ອງງາ ທີ່ເປັນກະແສມາແຮງໃນຕອນນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເຮົາກະໃຫ້ຄວາມສົນໃຈມາຫຼາຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເລື່ອງສອງໄອ້ນ້ອງເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງຊ່ຳນີ້ ຫຍັງ ກະ ຫຍັງ ໄປນີ້ ມາ ບ່າວຕ້າ ມາ ມານັ່ງໂອ້ລົມນຳແດ່ ມາ ມາພີ່ນ້ອຍ ເຮົານັ່ງກິນນຳກັນເລີຍ ສະບາຍດີເດີ ໂດຍ ນັ່ງນີ້ໂຕ ນັ່ງ ໄດ້ ແຍ່ໆ ໄປເລີຍ ເຮົາ ໂອ້ຍ ມັນຈັ່ງເຫັນເນາະ ມັນບໍ່ເຫັນນີ້ ເຫັນບັດນີ້ ເອົາ ນັ່ງໂອ້ນັ່ງລົມກັນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂຕ ຢາກກິນໝາກຕານແລ້ວກະເປັນໄປທົ່ວທີບອີກແລ້ວ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ໂອ້ ມີຫ້າຕັບ ຕັດໄມ້ອັນນັ້ນແປ້ນລົມນະ ສາມ ຕັບໜຶ່ງ 300 ອັນນະ ມີແຕ່ສອງອັນ ບໍ່ ຕົວໜາບໍ່ ມັນໜາຊ່ຳອັນນີ້ສອງແຜ່ນຢູ່ຕິ ຕົວແປ້ນລົມ ອ້າຍກະບໍ່ໄດ້ ຈັ່ງວ່າຄວາມໜາ ແມ່ນໆ ຊ່ຳນີ້ສອງແຜ່ນ ແຂງໂດດ ເອົາໂຕນີ້ນັ້ນ 600, 670 ບາງຮ້ານ ບາງຮ້ານກະ 700 ບາງຮ້ານກະ 650 ເປັນຈັ່ງໃດມື້ອື່ນ ເຮືອນຊານນ້ອງເພິ່ນ ເຮົາຊິໄຖເລີຍບໍ່ນາ? ກະຈາກທີ່ຖາມນ້ອງເພິ່ນນະ ລາວວ່າລາວຊິເອົາມາ ນັ້ນແຫຼະ ກະລົມກັນນີ້ແຫຼະ ກະແລ້ວແຕ່ໝູ່ນະ ຖ້າວ່າໝູ່ໄປກະໄປ ຖ້າວ່າໄປຖ້າ ອ້າຍກະບໍ່ວ່າ ຕ້ອງໄປນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ນໆ ໄປເຮັດນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ ມື້ລະໄຮ່ສອງໄຮ່ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າ ຈາກທີ່ອ້າຍລົບມາຖາມແລ້ວ ມື້ອື່ນນັ້ນ ຜູ້ຊາຍນັ້ນເດ້ ລາວຊິຂັບອອກມາ ລາວຊິຂັບອອກມາ ລາວຊິປ່ຽນຕີນເລັດຕີນຫຍັງມັນຖ້າ ໂອເຄ ຍັງບໍ່ໄດ້ເສຍເວລາລາວ ເພາະວ່າລາວເປັນລູກລຸງບໍ ລູກລະບ່າວຫຍັງ ກະດີແລ້ວ ຄະແນນວ່າເພິ່ນມີແນວນັ້ນນະ ເພິ່ນເອົາມາ ແລ້ວກະເພິ່ນນັ້ນແຫຼະຊ່ອຍໄຖນຳກັນ ແລະເລື່ອງນ້ຳມູກນ້ຳມັນກະບາດນີ້ຊິຊື້ໄປຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າບາດນີ້ຊ່ອຍໄດ້ກະຊິຊ່ອຍໄດ້ປະມານ 2 ລິດນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແສນໜຶ່ງໄປ ໃຫ້ແສນໜຶ່ງ ຈາກທີ່ອັນ ບ່າວຕ້າເບິ່ງເດີ ແຕ່ວ່າຄືອັນນີ້ກະບໍ່ເກີນ ບໍ່ເກີນຖັງໜຶ່ງດອກ ຖັງປາຍກະແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ ຖັງໜຶ່ງຈັກລິດຊາມ ໂອ້ຍ ກະ ພໍດີແລ້ວ ມັນກະບໍ່ໄດ້ເປືອງຊ່ຳໄຖດຳເດ້ ບໍ່ແກ້ວ ໄຖດຳແລ້ວເປືອງ ຂີ້ຕົມເດ້ ແລ້ວມັນກໍ ລົດມັນກໍໜັກກວ່າ ໄຖຫຸດມັນໄປ ໂດຍ ມັນ ກໍແບບນີ້ແນ່ ຄືວ່າແນວນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງທີມງານເຮົາກະ ທາງຄອບຄົວນ້ອງເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ມີຄົນ ໜຶ່ງ ບໍ່ມີຄົນ ສອງ ບໍ່ມີເງິນເຕີມນ້ຳມັນ ສາມ ແລ້ວກະ ຄືວ່າແຫຼະ ທີມງານເຮົາກະຢາກຊົດຢາກຊ່ອຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເວົ້າມາແນວນັ້ນກະຊ່ຳເວົ້າ ເຮົາກະຊ່ຳຊິບໍ່ຍື່ນຂໍ້ສະເໜີ ຄືໂພດ ເນາະ ບໍ່ມີຄົນໄຖນາ ເປັນໄດ້ພໍ່ກໍຕາບອດ ແມ່ກໍຊ່ຳນັ້ນ ຕິ ຫາເງິນໃສ່ນ້ຳມັນ ຍັງບໍ່ທັນມາ ເປັນ ໂດຍ ຮອດຍາມເຮັດແຫຼະ ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ວ່າແຕ່ນ້ອງງາເດ້ ນ້ອງນ້ອຍເດ້ຊັ້ນ ຍັງ ໄດ້ແລ້ວບໍ່ຜູ້ເຖົ້າ ຍັງ ຖ້າບໍ່ທັນໄດ້ກໍຫາມາແຫຼະ ນ້ອງນ້ອຍໄຄດອກ ອ້າຍກໍມີຢູ່ ອ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານພີ່ຊ່າງ ແຕ່ລະມື້ຕາເວັນແລ້ວກໍຫຼິ້ນ ກ້າມ ກັນມາ ຢູ່ນ້ອງນ້ອຍ ນ້ອງນ້ອຍເນາະ ຫຶ? ກ້າມຢູ່ເນາະ ຖ່າຍໄດ້ຕິ ພໍດີແລ້ວໄປຖ່າຍຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນເລີຍ ນ້ອງຟ້າກັບນ້ອງງາ ໄປ ໄປບໍ່ ລອງໃສ່ ໄປ ຕັນໆ ຖ່າຍຊ່ອຍເພິ່ນ ເພິ່ນອາດຈະມາຊ່ອຍເຈົ້າ ໄດ້ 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 ປ່ຽນກັນເຮົາກະ ເຈົ້າໄປຊ່ອຍເພິ່ນ ເພິ່ນມາຊ່ອຍເຮົາ ອັນໜ້ານີ້ກະໄຖແມ່ນບໍ່? ໃຜ? ແຕ່ບໍ່ມີຜູ້ຂັບລົດຂັບລາງມາໃຫ້ລາວແຫຼະ ກໍຈັ່ງວ່າກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປຶກສາຫາລືກັນ ອື່ນໂຕທາງແລ້ວກໍອັນຕະລາຍຕິ ມາເບິ່ງ ຂ້າວເຮັດມາແລ້ວແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ ມັນຮອດມື້ຮອດຍາມແລ້ວ ໝໍນີ້ແລ້ວ ເຮົາກໍໄປເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາບັດນີ້ ໄປເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາ ບໍ່ສັງກະສີມັນມີ ແຕ່ວ່ານຳອ້າຍນະມີແລ້ວ 4,000 ເດີ 4,000 ບໍ່? ໂດຍ ມາໃໝ່ບໍ່? ແຈ້ງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຍັງບໍ່? ແຈ້ງແດ່ນີ້ເວົ້າເລີຍ ແຈ້ງຄລິບເຮົາເລີຍ ໂດຍ ແລ້ວອ້າຍກໍຊິເຮັດແຈ້ງດອກ ກໍເວົ້າເລີຍ ແນວທີ່ໃດກໍເຈົ້າກໍຕ້ອງໄດ້ຮູ້ນຳກັນແຫຼະ ມີແຕ່ວ່ານຳໃຜມີກໍ ບັດມື້ໄປຊື້ແຫຼະ ລວມກັນ ໂດຍ ແມ່ນໆໆ ແຕ່ ວ່າໃຫ້ຮູ້ວ່ານຳອ້າຍນະມີ 4,000 ໂອເຄ ນຳເຮົາກໍມີຢູ່ 5,000 ໄລ່ລົ້ນໆ ໄລ່ເຕັມໆ ກະເງິນກີບກະ 3 ລ້ານ 5 ນີ້ແຫຼະ ຫັກອັນທີ່ ໂອ້ ມັນກວ່າແລ້ວເນາະ 5,000 ໂອ້ຍ 3 ລ້ານ 5 ຜູ້ໃດເດ້ ໃຜນະ ໄດ້ບໍ່ເຫັດ ຂາຍເດີ ຂາຍເດີ ບໍ່ ບອກວ່າ ປວກບໍ່ແມ່ ໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ຫຼາຍເຕີບ ຖ້າລູກອອກບໍ່ເຫັນນະ ໃສເຮົາມາແລ້ວເຫັນຊິເວົ້າຫຍັງນຳເຮົາ? ອ້າວ ບໍ່ເວົ້າເລີຍ ມື້ເວັນນີ້ກໍແມ່ນ ເນາະ ບໍ່ເວົ້າເລີຍ ມາຈອດໜ້ອຍດຽວແລ່ນໄປເລີຍ ແມ່ ມື້ອື່ນເດີ ຈະວ່າ ມື້ອື່ນນະ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍຂໍເດີ ເຫັດປວກຈັກສອງໝົກ ຊິໄປແກງໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນກິນນີ້ ວ່າພະໂລ້ ພະໂລ້ ເອົ້າ ພະໂລ້ຫຍັງ ອັນນັ້ນ ມື້ເຊົ້ານີ້ເຈົ້າໄດ້ຈູມບໍ່? ຄືເຈົ້າ ຄືບໍ່ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ເຮົາ ເຮົາມັກຈູມເດ້ເຮົານະ. ບໍ່ເລີຍ. ແມ່ບໍ່ຮູ້ໃຈລູກອີ່ຫຼີນີ້. ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຮູ້ ລູກໄປ ຢ້ານລູກກັບມາວ່າ ຢ້ານນ້ອງນ້ອຍບໍ່ອອກມາ. ແຕ່ພໍ່ກໍບໍ່ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມາເລີຍ ເຂົາແມ່ນະ. ເມືອນາບໍ່? ເອົາ ໃຜຊິນອນເຝົ້ານີ້? ພໍ່ກັບແລ້ວ ແລ້ວກັບມາ ກັບມາຄືນອີກ. ດຽວອ້າຍອັນລົງຄລິບກ່ອນເດີ. ໂດຍໆ ເອົາ ມັນຈັ່ງບໍ່ຍາກກັນ ຖ້າກັນ ເຮົາກໍແລ້ວນີ້ກໍຊິເມືອແຫຼະ ເມືອວຽກເມືອງານຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ຖືວ່ານຳບ່າວຕ້າມີ 4000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນຳບ່າວນິວມີ 5000 4000 ແຫຼະ ຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງວ່າກັນ ຄ່າຊ່າງຍັງບໍ່ຈ່າຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄ່າຊ່າງ 8000 ນຳບ່າວພັດໄຊມີ 5 ລ້ານກວ່າບໍ່? ຍັງເຫຼືອເທົ່າໃດ? ເພິ່ນຈ່າຍອັນນັ້ນຍັງເຫຼືອ 3 ລ້ານບໍ່? ຍັງເຫຼືອ 3 ລ້ານນີ້ ເພິ່ນຊື້ອັນນີ້ຫັ້ນບໍ່? ໂດຍ ແມ່ນ. ມັນຍືດເຍື້ອເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ແມ່ນ້ອງນ້ອຍໄດ້ຢູ່ຜູ້ເຖົ້າ ແຕ່ບັດນີ້ຫາອ້າຍຄິດວ່າ ຫຼາຍເຕີບແຫຼະ. ຫ້ອງນ້ຳບໍ່ຂຶ້ນ ໃຫ້ລູກແກງ ແມ່ນແຫຼະ. ເອົາຫຼັງຄາກ່ອນເນາະ ນ້ອຍເນາະ. ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ ມັນຈັ່ງຊິຮອດຍາມຝົນແລ້ວເດ້. ແມ່ນ ກັບໜຶ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາຊິໄປເຮັດຫ້ອງນ້ຳພ້ອມກັນ ເວົ້າງ່າຍຈັບປາສອງມື ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນຊິຍືດເຍື້ອນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືແບບວ່າເງິນເຮັດເຮືອນ ເຮົາກໍໂຈະໄປໃສ່ຫ້ອງນ້ຳນີ້ນະ ມັນກະຢາກຜິດແນວຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາກໄປບໍ່ຢາກ ນັ້ນແຫຼະ ຄວາມຄິດບັດນີ້ຢາກເອົາເຮືອນມັນແລ້ວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຖິງຊິໄດ້ສ່ຳໃດກໍຢາກໃຫ້ເຮືອນມັນແລ້ວກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງເຮັດຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວົ້າງ່າຍມັນໄດ້ໃຊ້ບໍ່ ກະໄດ້ໃຊ້ ແຕ່ວ່າຍາມນີ້ມັນຈຳເປັນໄດ້ໃຊ້ບໍ່ ກະບໍ່ປານໃດດອກ. ປ່າກໍຍັງມີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮືອນຄົນກໍມີຢູ່ໃກ້ໆ ເຮົາກໍແລ່ນໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາມີງົບມາແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງເຮັດແຫຼະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນະຕອນນີ້ຫຍັງເຮືອນເຮົາກໍຍັງບໍ່ພໍເດ້ ນ້ອຍ. ໂດຍ ແມ່ນ. ໄປເຮັດຈັບປາສອງມື ມັນກໍບໍ່ຢາກຄັກ ມັນຊິບໍ່ພໍເຮືອນ. ອີກຢ່າງມັນກໍ ເຂົາວ່າຍາມຝົນກໍ ຄັນບໍ່ມີອັນສັງກະສີກໍຢ້ານໄມ້ດອກ. ແມ່ນ ໄມ້ດອກແລ້ວນີ້ ເຊີຣ່ານີ້ ນີ້ໆ ໝໍນີ້ຊິໄປກ່ອນໝູ່ນະ ໝໍນີ້ແຫຼະຊິໄປກ່ອນໝູ່. ສົມມຸດເຈີພາຍຸແຮງໆ ມາຫຼຸດໝົດເດ້ ບໍ່ປານໃດເດ້ໝໍໄມ້ນີ້ ມັນເປັນໄມ້ທຽມເດ້. ແມ່ນແຫຼະ ໄມ້ທຽມ. ປູນເດ້ ປູນຂາວ ປູນອັນນັ້ນຊື່ໆ ໄດ໋. ມັນບໍ່ແມ່ນໄມ້ໃດ໋. ໄມ້ເດ້ ໂອ້ ຄືໆ ເນາະ. ມັນກໍຄືເຫັນລາຍໄມ້ເນາະ. ຫັກໜ້ອຍດຽວກໍຫັກເດ້ນີ້ ຄະແນນມານັ່ງບໍ່ຖືກຮ່ອງຖືກຮອຍນີ້ຫັກເດ້ນີ້. ມັນບາງໆ ເນາະ. ເຈົ້າລອງໄປຫັກເບິ່ງແຫຼະໂຕ ຂ້ອຍງ່າຍໆ ເດ້. ໄປ ອ້າຍຊິພາໄປຫັກເບິ່ງໄປ ຢາກຮູ້. ນີ້ ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ລອງຫັກເບິ່ງຕົວນີ້ນະ ບໍ່ຊັ້ນກໍສັ້ນໆ ກໍໄດ້. ຍັງ ເອີເນາະ ມັນກໍ ເດ້ ມັນຄ້າຍໆ ເຈ້ຍອັດແໜ້ນຊື່ໆ ໄດ໋ ປົນກັບປູນຊື່ໆ. ເອີໆ. ມັນບໍ່ທົນພາພິລຶກ ງ່າຍໆ ກັນນະ. ອ່ອນໆ ນະ. ຄັນວ່າພາດໃສ່ໄມ້ກະໃສ່ ຍັງ. ຫັກເລີຍເດ້. ອ່ອນໆ ນະ. ບັດມັນຖືກຝົນຖືກນ້ຳໄປແລ້ວຫັກໝົດນະ. ແມ່ນເດ້. ຫ້ອງນ້ຳໃຜພັງຊະນ້ອຍ? ເອີ ພໍ່ເຮົາ ແລ້ວກະທີມງານແລ້ວມື້ວານ. ໂອ້ ພັງເລີຍແຕ່ວານນີ້ພຸ້ນບໍ? ໂດຍ ພັງຍັງບໍ່ແລ້ວ. ໂອ້ ຮອດໂມງອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອດໂມງອີກແລ້ວ ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວ. ຫຼຸມນີ້ຖ່າຍບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼຸມນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມີບ່າວຍາວບໍ່ຕິດເຫຼືອງຕອນນັ້ນ ຫຼືຕິດແດງນີ້ແຫຼະ. ກົກກ້ວຍພັນຖິ້ມມັນເນົ່າເລີຍບໍ່ນ້ອຍ? ບໍ່ເດ້ ມັນກໍອອກເລີຍເດ້. ເອີ ເດ້ຂຶ້ນແລ້ວ. ມັນກໍປູກ ເອີ ອັນນີ້ໝາກຖົ່ວອອກແລ້ວໄດ໋. ໃສ? ນ້ອງປູກອັນນີ້. ນີ້ ເຂົ້າກໍອອກເລີຍນ້ອຍ. ຮະ? ເຂົ້າອອກເລີຍນີ້. ອອກແລ້ວເຂົ້າ ອັນ ກໍວ່າ ນີ້ເດ້ ຫົວຂ່າກະປົ່ງເນາະ ນີ້ມັນກໍອອກແລ້ວເດ້. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຫາ ເຮົາຕ້ອງຊິດສະຫຼຽງກວ່ານີ້ ເພິ່ນວ່າ. ຊິດສະຫຼຽງແບບຊີ້ເດ້ ແບບ ແມ່ນ ສະຫຼຽງ. ມັນຕ້ອງຊິດສະຫຼຽງກວ່ານີ້ ນີ້ເດ້ ນ້ຳມັນຈະບໍ່ເຂົ້າ ເຊັດໆໆ ນີ້ເດ້. ໂອ້ ຂຶ້ນເນາະ ໄດ້ເລີຍ ອ້າຍຄິດວ່າຊິບໍ່ລອດໄດ໋. ໂອ້ ສະໂພດມັນກໍອອກແລ້ວ. ເພາະຫຍັງ ໝາກສາລີຍັງບໍ່ອອກ. ໝາກສາລີນີ້ບໍ່ລອດດອກອ້າຍວ່າ. ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ ມັນຍັງບໍ່ອອກ ມັນອອກດົນໄດ໋. ບໍ່? ເດ້ ໝາກຫຍັງຊະນີ້? ຮະ? ພີ່ເບືອ ເດ້ອອກເລີຍນີ້ ໝາກສາລີນີ້ເດ້. ບໍ່? ນີ້. ອີເດ້. ໂອ້ ອອກເນາະ ດິນບໍ່ມີນ້ຳກໍອອກ. ເອີ ມັນກໍອອກແລ້ວ. ນີ້ຖົ່ວເນາະນີ້ເນາະ. ໝາກຖົ່ວ. ກໍສະໂພດມັນນີ້ກໍອອກເລີຍ. ຫົວຂ່າກໍອອກໜໍ່ແລ້ວ. ອຸປຸກຢູ່ນັ້ນນະເນາະ. ໃສ່ເສື້ອແຮງຄັກໜ້ອຍ. ນີ້. ປຶກໆຢູ່ ກະປັກຢູ່ຫັ້ນນະ. ວ່ານະ. ຄືກະຕຸກນ້ຳນີ້ແຫຼະ. ເວົ້າໄປ ເຮົາກໍສູງຢູ່. ແທກກັນເບິ່ງດູກັບແມ່ ແມ່ລຸກຂຶ້ນມາເບິ່ງດູ. ໂອ້ຍ ໃຜສູງກວ່າໃຜ? ໃສ່ຂຶ້ນມາແຫຼະ. ເຮົາໄປຊື້ນະ ຢູ່ ເຂົາຈະວ່າພັງແຜດກັບ ໃສ່ລຸກຂຶ້ນມາເບິ່ງດູແມ່. ອີພິກອັນນີ້ ອີເຕ້ຍໆ ນະ. ມື້ໃດມື້ໜຶ່ງ ເອົາມັນມາເດ້. ມາຍັງໃບເມືອ ເອີ ນີ້ບໍ່ ຍັງ ນ້ອຍ ໄປວຽງ ນ້ອຍສູງກວ່າແມ່ເນາະ. ເຫັນບໍ່ ຮະ? ກໍບໍ່ແພ້ນ້ອງນ້ອຍນະລູກເອີຍ. ເອີ ເອົາຊະ ຄິດວ່າ ໄປ ບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ໂອ້ລົມກັນເລັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍ່າງໄປນອກພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາມັນຮ້ອນຢູ່ນີ້. ມື້ນີ້ເຫງົາເລີຍເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ບໍ່ມີໃຜເຂົ້າມາຫາເນາະ. ໂດຍ ກະພໍຢູ່ໄດ້. ພໍຢູ່ໄດ້ ຂາດຫຍັງເກາະ? ເຈັບເດ້. ຫຍັງເກາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລໍ້ບ່າວຕ້າເດ້ ຊື້ມານຳນີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ແຂງແຮງຢູ່ບໍ່ ບາຕ້າ ບາຍາວໄປໃສເນາະ ໄປເລີຍເນາະລາວເນາະ ບໍ່ແວ່ເລີຍ. ບໍ່ຜ່ານເລີຍບໍ່? ແມ່ນ. ລາວບໍ່ເຫັນເຮົາບໍ່ຈັກ. ແມ່ນໆຢູ່ ນັ່ງລົງໜ້ອຍ ນັ່ງລົງ ບໍ່ພໍ້ໃຜນະເບິ່ງ ເພາະວ່າລາວອອກມາກ່ອນໝູ່ອ້າຍເດ້. ຈັກລາວອອກມາກ່ອນພ້ອມໃຜ ບາຍາວອອກມາກ່ອນພ້ອມໃຜ ພ້ອມໃຜ ບາຕ້າ ບາຍາວອອກມາພ້ອມໃຜ ໂອ້. ເຂົາບໍ່ຕູນບໍ່ໄດ້ນະ ຈອດລົດຄລິບນຳເຮົາຢູ່ພຸ້ນ ບາຍາວໂລດຕາມມາກ່ອນນະ ຢ່າຜູ້ດຽວແຫຼະ ເມືອເລີຍນະ. ລາວມາຜູ້ດຽວບໍ່? ເມືອກັບເມຍລາວ. ໂອ້. ຄົນຍາວຄົນບໍ່ສັ້ນ ຂີ່ລົດເມືອຍາມນີ້ແດດສ່ອງຕາເດ້. ອົບອ້າວຂະໜາດມື້ນີ້ ບົກໝົດເລີຍໜອງກະ. ມັນກະບົກເລີຍ ໃຜຫຸດໄດ້ເລີຍ ຫວ່ານເອົາໃຫ້ນີ້ ບໍ່ດຳ. ໄຖແລ້ວບໍ່ນາ ຢູ່ນາຫະ? ຍັງ ຍັງບໍ່? ຈ້າງເອົາແມວຢູ່ 2000 ໃຫ້ໃຊ້ໃຫ້. ໂອ້ຍ ແມ່ບໍ່ມີຮອດນ້ຳມັນ ເງິນຊື້ນ້ຳມັນກໍບໍ່ມີ. ວ້າວ ເງິນຊື້ນ້ຳມັນ ໂອ້. ຂາຍພວກນີ້ເດ້. ເອີ ຂາຍເຫັດປວກພວກຫຼາຍໆກໍໄດ້ແຫຼະ ສາມສີ່ແສນນະ. ປາໂທ້. ໄດ້ເດ້ ນ້ຳມັນສອງສາມລິດ. ໃຊ່ນີ້. ຮະ? ງຽບແທ້. ເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນ ບໍ່ມີແນວເວົ້າແນວວ່າເລີຍ ມື້ອື່ນໄປບໍ່ ໄປເບິ່ງນານ້ອງຟ້າ ນ້ອງຫັ້ນນະ? ໄປ. ຈະຟັງເບິ່ງ ຖາມອ້າຍເພິ່ນ ເພິ່ນຊິຈັ່ງໃດ ໄຖເປັນບໍ່ ເຈົ້າກະນ້ອຍ? ບໍ່. ຮະ? ບໍ່. ອ້າວ ໃຜວ່າໄຖເປັນ? ເອີ ບໍ່ວ່າ ບາຕ້າວ່າເຮົາໄຖເປັນ ເຮົາກະເວົ້າໄປເລີຍເຮົາ. ໂອ້ຍ ໄປເຊື່ອບາຕ້ານະ. ໄປໃສນ້ອຍຫັ້ນນະ ໃສແລ່ນແລ້ວ ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີແລ້ວ. ເຂົ້າປ່າແລ້ວ ຫາແຕ່ເວົ້າເລື່ອງຫ້ອງນ້ຳເມື່ອກີ້ນີ້. ມາເວົ້າແມ່ເພິ່ນນີ້ກໍໄດ້ນີ້. ໄປຊະ ໄປແມ່ເອີຍ. ເຫັດປວກກໍບໍ່ຈົ່ງນີ້. ເຫັດປວກກໍບໍ່ຈົ່ງ ເອີຍ. ເອີ ບໍ່ນະ ບໍ່ເຫັນລູກ. ມາ ບາຕ້າ ໄປນັ່ງພຸ້ນ ບາຕ້າ. ບໍ່ນະ ມາບໍ່ມາກໍຈຳຄົນໃຫ້ກິນຕ້ອງຈົ່ງ. ໂອ້ຍ ເອີ ຈົ່ງກັບລູກ ບໍ່ມາ ແມ່ນຊິເນົ່າຊິບູດໄວປານໃດ. ໂອ້ຍ ຢ່າວ່າວ່າບໍ່ບູດເດີລູກເອີຍ ມັນເນົ່າ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນລູກມາ ແມ່ກໍບໍ່ຈົ່ງແລ້ວລູກເອີຍ. ບໍ່ ບໍ່ ເລີ່ມບໍ່ໄວ້ໃຈແລ້ວ. ເລີ່ມບໍ່ໄວ້ໃຈ ເລີ່ມບໍ່ແພງແລ້ວຕິ. ຢ່າເວົ້າເດີລູກເອີຍ ບໍ່ເຫັນລູກມາ ເຫັນແຕ່ບ່າວນິວມາໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອ້າວ ຂອງໃຜເອີຍ? ອ້າວ ບ່າວນິວກໍບໍ່ເຫັນລູກບໍ່? ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ມາໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຂອງໃຜເອີຍນີ້? ຂອງນ້ອງໆ. ເອົາມືເປົ່າທອດໃສ່ໄກ່ນີ້. ເອີຍ ເວົ້າແລ້ວກະໂຕເຫຼັກທັບຫາຢູ່ໃສວະ? ເອົາ ຢູ່ອັນວ່າເນີນບ່ອນປ້ຳນ້ຳມັນຫັ້ນນະ. ໂອ້ ພໍ້ບໍ່ເຈົ້າ ພໍ້ບໍ່? ບໍ່ພໍ້ ແຕ່ອ້າຍຈັກຢູ່. ລົງເພຈນະບໍ່? ເອີ. ໂອ້ ຢ້ານເພິ່ນ ອັນນັ້ນນະເນາະ ຢ້ານຈັ່ງໃດ. ເຫຼັກເຈື່ອນໄດ໋. ເຫຼັກເຈື່ອນ. ເພິ່ນຫ້ອຍຂຶ້ນເນາະ ເອີ ຫ້ອຍຂຶ້ນເລີຍກະ. ແບບອັນນີ້ມັນບໍ່ດີ ມັນເຈື່ອນ. ແມ່ນແຫຼະ. ມັນມື່ນໄດ໋. ແມ່ນແຫຼະ ຄືວ່າຕາຍຜູ້ໜຶ່ງວ່າຊັ້ນ. ໄປຫາເຫັດແມ່. ແມ່ໃນ ກວດ ຕາຍ ຢູ່ນະ. ກວດຫຍັງ ກວດເລກບໍ່? ເມຍປວດມາຫາເຫັດ ຢາກມາຫາ ໂອ້ ຖ້າເດີ ມື້ອື່ນຊິພາເມຍມາແຕ່ 3 ໂມງພຸ້ນ. ເພິ່ນຢາກມາບໍ່? ມາແຕ່ໃດແທ້? ໂອ້ຍ ມາຄ່ຳມາ ມາແຕ່ວານພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນຊິຍັນບໍ່ມີ ແມ່ວ່າ. ຮະ? ເປັນຫຍັງຊິບໍ່ມີ? ຝົນຈະຕົກອອກຍາກ. ມັນກໍອອກ ແມ່ນຊິອອກມື້ດຽວເຫັດ. ເອີ ຫຼາຍມື້ຢູ່ດອກ. ເອີ ວ່າຊິມາຫາ ວ່າໃຫ້ມາແຕ່ວານນີ້. ຍັງບໍ່ອອກ ຄືລະເນາະ. ເອົາ ເບົາເບື່ອໄດ້ຢູ່ເຮັດຈັ່ງໃດ? ເອີ. ໄປເດີ ໄອ້ຕ້າເດີ ເຮົາຊິກັບກ່ອນໄດ໋. ເຮົາຊິກັບເລີຍ? ແມ່ນ ເພາະວ່າຄືຮູ້ຫັ້ນແຫຼະ ດຽວຊິໄປອັນນີ້ກ່ອນ. ໄປວຽກໄປເປົ່າໄປ ໂດຍ ໄປເຮັດອີກໄດ໋. ເປົ່າແລ້ວກໍເບົາ. ໂອເຄຢູ່. ຖາມເພິ່ນເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ຖາມນີ້. ເຮົາກໍຖາມເພິ່ນແນວ ເພາະວ່າໄປຫາພະອາຈານເພິ່ນບາດ. ບາດນີ້ໄປຫາທາງພະສົງ. ຊິວ່າພະສົງກໍບໍ່ແມ່ນ ລູກສິດ. ລູກສິດ. ໄປຈັ່ງວ່າ ບໍ່ວ່າດອກ ໃຜກໍຢ່າດອກ ນີ້ແຫຼະ ເບິ່ງໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດໄດ້ ທາງ ທຳມັນມື້ ຄູບາອາຈານແຫຼະ. ໄປ ນ້ອຍ ແລ້ວແຫຼະ ປົດທຸກແລ້ວແຫຼະ ເຫື່ອຈົນແຕກ. ເອີ ກັນຄິດໄອເດຍແລ້ວ ເອີ ຫ້ອງນ້ຳຕົວນັ້ນ. ນ້ອຍ ຈັກເດືອນແລ້ວນ້ອຍ? ເອີ. ເນາະ ຄົນນ້ອຍ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຊ່ຳໝວກກັນນັອກອ້າຍຜູ້ນ້ອຍ. ບໍ່ແມ່ ເມື່ອສອງເດືອນແລ້ວໄປຢາກ ເອີ ເນາະ ເອີ ກໍຄິດອອກແລ້ວໄອເດຍນັ້ນ ເອົາກ້ອນບລັອກແລ້ວມາລຽງໆໆອ້ອມໄວ້ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປນັ່ງປອກຢູ່ກາງມັນຫັ້ນ ເອີ ກໍຮຽບຮ້ອຍ. ຂຸດໄປໃສນີ້ແມ່ດິນ? ເດ້ ພໍຂຶ້ນຊັ້ນນີ້ເດ້ລູກ. ໄປ ໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ອື່ນ ມື້ໜ້າ ມື້ໃນກ່ອນ ເອີ ຈັ່ງວ່າກັນ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍໂຕໄວ້ກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງເດີ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ໂດຍໆ ສະບາຍດີ. ສະບາຍ ດີ. ປິດແນ່ນ້ອຍ ປິດບໍ່?